Skangther wo aini channel nai tongnai rao no khakchangmo kau ma saphi ou. Tre hing khe nrao bai nai ye nangkhruh nai hing khe ang nono palma saingphi ou tini yo. Khe tini yo chung kau salai khna naima le rape, Hindi bai khe balatkar hingmo, Kaubru bai khe rompa thuamo, rompa thulaimo hingmo ma se tini yo chung sa ye khnalai nai. Aro bai ye joto chung tini yo joto ni nouhsingkho ro bsa broi tongnai tongnai, bsa kla pho no tongnai tongnai. Aro bai ye bo le chini jati yo le brekhe betha khe ongphai phi, abo no se chung tini yo salai nai. Hing khe skangther wo rape hingmo ma le, balatkar Hindi bai hingmo, Kaubru bai rompa thuamo hingmo ma le maja phi hingmo no chung sasphailai sing khe bo le keha khatung ya thoh ha wo, tre keha bola juro ongmo, phaing thoing ye ongmo, phaing sing khe ongmo, abo no se tini yo rape le hing yag ou sai kau bai. Keha mchu ya wo tre keha phaing sing khe ye bini mchumo no pura khe nungmo, abo no se rape, Kaubru bai rompa thulaimo, rompa thuamo hingmo le bo sei. Tini yo chung bo le ma brekhe chini jati ni sahka wo betha khe ongphai phi mi hingmo no chung salai nai. Keha ma khe, point keha ma wo khe kaimung chumung wo. Bodeima chini sahka wo ongphaimo le ma brekhe ongphai mi sing khe, keha ma wo khe kaimung chumung wo. Chung nai khe nuh nai, bangmo sing chini jati yo broi rao, taihskal wo chung kaimung chumung le naithao yama se bang ye thanng ha. Tini yo ake ni kaimung chumung bai taoh ni kaimung chumung no chung isap khe sing khe, taihskal wo ni chini Bru ni kaimung chumung betha khe juda ong ye thanng ha. Tini broi ongnai pho, pusaoh kutai kaham khe thusi ya, rnai kaham khe kaingsi ya. Tini pen yaphung pahha no ri ye, yaphung thama suh ri no ri ye, khakhla abo no ri ye, tini bohouh bangmo no ri ye, saoh, chini bsaoh no nuhpai tui ta khe se chung kutai pusaoh thu ye tong ou taoh skal wo. Chini pusaoh chung kutai kaimung chumung ma thumo le tma jama ni ortho hing sing khe chini bsaoh no kbor ri nai, chini bsaoh no taing mchang ri nai hing ye se chung ma thu ou. Taihskal wo chung chini Bru broi rao thumo le brekhe ye ang kutai thu khe being naithaoh no hingmo dei khe se thupai ye tini yo. Being no brekhe ye ang kutai thumo bai aini pusaoh bai being no khabai ri mai nai hingmo dei khe se thu ye. Being no phnuh ou. Boro ni ching se chung kehama wo silamaimo le, bodeima chini broi rao sahka wo rompa thuamo souhphaimo le, bodeima rao ni ching pho point kehama wo le ongmai ou. Kla rao ni khaphang wo nini kutai thumo, nini rnai kaingmo, nini thumo naithao ya, nuhthao ya, mchang ya khe ye, nung thumo ni ching ye, khaphang hamaima souhphai ye se, bodeima nosto kari souhphaimai ou hing ye chung kehama wo le silamai ou, aro bai kehama wo chung khalanai le, chini broi rao, chung khalanaima le, chini kutai thumo, chung pen kamo, jama kamo, rnai kaingmo abo no, chung kaham khe khal ye naithaomo, nuhthaomo, mchangmo khe chung tini yo thu sing khe, bodeima hamyama chini thing yo souhphai mai nai ya hing ye, kehama wo chung silai na, khe chung khal pho no khalai na. Kenoima, point kenoima wo taoh wo thanng na, point kenoima wo chung siyanaima khe sai kau bai khe single hingmo, sahang chouh, singleness, sahang. Kau bai khe sahang ongmo song ha. Chung chini bsa rao no, chini hanao, chini bahanao rao, chini mbi rao no dong ha, broi rao se hing sna je pho. Je mai thing yo thanng pho, sahang saoh ni khe thanngmo no chung boi ya tonglai na. Tini bazar de thanng ha, school de thanng ha, aro wo lama klauma rao hing thanng nai yo, broi sahang chouh khe hing ye thanng sing khe, aro wo kla, mkha hamya choungnaima, brouh hamya, taihskal ni brouh gunda gbangma tong ou, abo rao sahang chouh khe ong khe phaingpaimai ou, nosto khe ni raimai ou, aro bai ye chung broi rao, bo rompa thuamo no chung phehmetma mungha ma, tre mungha ma le tma hing sing khe, je mai thing yo chung hing thing thanng thing yo, sahang, sahang, sahang khe thanngmo no chung boi ya tongnai. I kom pho chini pal sningmo, nuhmo, simo brouh bai khe chung thanng na, pal nang khe thanng na hingmo song ha. Khrouhsuh pal hing thanng nai abo le ang samai ya. Are pho sahang, sahang khe ye, hor wo dong ha, sal wo dong ha, saja dong ha, sarui dong ha, mnaoh chrom dong ha. Khe gari kathing tong ha, je thing yo pho sahang, sahang, sahang khe chung thanngmo boi ya tong na, abo ong khe brouh hamya rao, chung no nosto khe choungnai kla, abo deima rao chung no phaingpai mai ya nai. Are ong khe bo rape mo ma le keha ma le chung kaphleh mai nai hing ye chung silamai ou. Are ong ba ye chung taoh ching le je bo YouTube aini no nainai rao, skang pho no ada le sinai nai, arpho si pho chung tre kau la stan panda wo, broi sang chouh khe ye hor wo phung thou, sarui saja phung ai, gari kathing, bazar je thing pho chung sang sang khe thanngmo no, boi yama ni pal bai khe thanngmai sing khe, bo hamyama chini thing yo gbang souhphai mai nai ya na dong hing ye, ma choung ou. Hing khe tre thaithamma sing khe, thaithamma khe being ni jati bai sainglaimo, sing sna being ni jati bai sainglaimo, being ni jati hing khe chini Bru khui ye, chini Bru khui ye being ni jati bai chung tini yo mamla khalaimo, hamalaimo, lalai ni ongmo, betha khe ongmo abo deima chung tini yo khui ya nai nangnai mungha ma wo. Taoh wo chung taihskal wo chini kongthai bara broi no bai chini Bru broi rao no chung rape yagmo, zama, rompa thuamo nuhmo bangmo sing le being jati bai sei. Are ong ba ye chung tini yo being jati no chung gbang asa nai ya. Being le jephuh pho being sei, saoh le jephuh pho saoh mo ye, being le chini Bru broi no le ksung ksung pri pri hama souh ri ye la ye, mkhnai tula dei phruihlai ye lalai tong ni hing ye hama mi ya. Nini bsaoh hammo, nini bkhang naithaomo, nini bsaoh naithaomo no are mchumo hamrima ni khe ong sei. Aboro no gothia khe mthoi pho khui ou. Are ong ba ye tini yo chini Bru jati ni broi sikhla kla si, zagra phung thou chung being jati bai sainglaimo ma, being jati bai hamalaimo ma no chung tini yo khui ya nai nangnai. Khui sing khe bangma sing tini chini sahka wo bo hamyama rompa thuamo hingmo le chini sahka wo ongphai mai nai ya na dou hing ye ma choung ou. Ongphai phinang pho sisa rao ong nai, are ong ba ye chung tini yo betha khe khallai na, being jati bai sainglaimo no chung khui na chini Bru broi rao. Tini rang chádroihma ni phung thou, jejama ni phung thou chung being jati bai hingmo no sainglaimo chung khui na hing ye, bo the samchuphi ou, bo se bo pho chini hamyama rompa thuamo balatkar hingmo chini thing yo souhphai ri naima sei bo. Are ong ba ye chung betha khe chini Bru broi rao being jati bai sainglaimo no khal na, tikna ong na, sainglai ya tong khaoh mai khe se kaham hing ye ang le samchu ou. Khe tre keha thaoh souhmo khe, brouh sning ya no betha khe khathoimo chung. Bangma sing bo taih skal wo rompa thuah mi hing ye chung nuhmo mo le ada le sning ya rao se ongmo bang kuh ou. Keha broi sning ya no kla sning ya ongmo zama se bang ou. Are ong ba ye tini yo chung brouh sning ya, kla sning ya bai chung pal gbang asa nai ya, brao no khathoi nai ya. Tini yo phone bai phone lai ye sisa contact number mailai ye sninglai thanng ha. Abo bai chung brao no betha khe asa ye thanng ha. Tre keha khe chung sasu krungha suh malailai ye, salha chouh malailai bai, sal ni chouh malailaimo bai, saltham malaimo bai, hapta ksungha chouh malaimo bai chung abo brouh no betha khe bisat chá ha. Chung bisat ni khe banglam phi nai, chung betha khe abo brouh no khathoi thanng ha. Khathoi ye chung asa khaoh thanng ha. Abo brouh se chung no nosto khe mai ou. Chung no chini bsaoh sachouh hamamo bai pho, chini bkhang naithaomo bai, chung no mchumo bai pho, chini bsaoh naithaomo no ong ni mchumo bai pho, chung no hamsa hamsa khe pal kha tongmai ou, phone tongmai ou, cheih tongmai ou, rang richar tongmai ou, brouh khasa dei khe ong tongmai ou. He abo se chung no nosto wo khlai rima, chung no rompa thu ye mthoi naima, mungha ma khe nai la chiknai la, abo brouh se chung no ong ye thanngmai ou. He aro ma tini yo chung chini Bru broi rao, chung betha khe khallai na, chung tongmo, chámo, hingmo, thanngmo wo, bo taoh wo kauthai thai broi chung sakhouhlai ha, bo no chung chini khaphang wo chu ye toing ya sing khe, chu ye kaham khe toing sing khe souhphai nai ya hima choung ou. Aro ma souhphai pai thanng phuh wo protest khe ye, misil khe ye, Bangla bai misil khe ye chung tini yo justice, we want justice, justice hing ye thoipai thanng phuh wo, we want justice himai le ortho kroi. Tini yo chini justice chung tini jora wo nai naimo, chini justice le tma jakma chung justice mai hing khe, compensate rang bang se chung no ri ya ou. Thoimo ni lakha ba, lakha douh, lakha noi, thamar khe se chung no rang ri se pai ri khe ou. Abo ong khe chung justice chung sorkar no saingmo pho no pai thanng ou rang mai khe. Aro bai tini yo chini justice ba rang saing phli chung mane. Rompa le thu the, rompa ye, thu ye mthoi pho khe thou, compensate mai khe chungba kau kroi hingmo dei se ong tham nai bo. Hermai tini yo justice sai mi sing khe tre le chini jati ni sahka wo bodeima tang phai khaoh stou hingmo sei. Abo no ongphai ri ya khe tinai le tini yo, chung joto nung ang, nung ang tui ye mrong sing ye hing sing ye tongnaima broi nini chingmai chung sna nang sei. We want justice hing ye mrong tongnaima broi, nung skang hingnaima nini chingmai, nung kutai thumo, nung being jati bai sainglemo, nung sangsao ni khe abo ma nung khala nang sei tini yo. Abo ong khe chini sahka wo bo rape hingmo ma souhphaimo, baoh rzaha wo baoh kurbroi le chung kaphleh mai ou. Taoh wo ang sa thanngmo pho, baoh rzaha wo rzaha kaphleh ri mai ou. Bo kaula khe ja rape case le tre le kroi khaoh si kha hingmo kau le ong ya. Are hing pho chung sam sing sa hamyama chini sahka choungnai ni yo chung youh ruh mai ou, youh mai ou hingmo ma no se chung tini yo simai sing khe ham nai. Aro bai ye tini yo ang bo sakhouhmo wo kapai yama gbangma tongmai ou, tong ou. Are pho no comment wo nrao sa ye tre deing yo, video kaham khe bano mehnma chini jati ni khe brekhe haba kari mehnai, chini society, chini para moising khachalaimo wo bodeima broi rao sahka wo hamyama kláiphaimo chung brekhe kaphleh lai mehnai. Tre pho chung point tong khe chung sasinglai ye, bo no chung khe maising khe betha khe hamnaima chung ou. Aro bai ye joto aini YouTube account no nai ye tongnai joto no ang khakchangmo kauma sa ou, nrao bo aini video no tre bini jora no pho share khruh ye sa ye chung phrunglai sing khe chini jati yo pho broi rao sahka wo haba kamo kaham souhphai ya no hing ye ang ma choung ou, joto nai nrao no khakchang ha.